Ki nongshong ïew ha Ïewduh ki kyntu ïa ki bor pynïaid district ban ailad plie ïa ki dukan ha ka sngi U Blei. Halor kane, na ka liang ki nongshong ïew ha ka sngi nyngkong ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka Hima Mylliem ban kyntu ailad ïa ki ban plie ïa ki dukan ha ka sngi U Blei ruh. Haba ïakren bad ki nongshong ïew, ki ïathuh ba ka ïew khamtam ka ïew die jaiñ lilam ka kham ïaid bha ha ka sngi U Blei. Kumta ki sngewbynnud ban duh ïa kane ka sngi bad kyrpad jur ïa ka DC ban ailad lem khnang ba kin ïoh ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka DC ka la pynmih ïa ka hukum ban khang lut ïa baroh ki dukan ha ka sngi U Blei ban ïada na ka jingsaphriang ka khlam jingpang Covid-19 kaba la sdang kiew stet biang mynta ha ka ri bad ruh hapoh ka jylla. Ba ngi shem jingeh ka namar ba ngim lah ban pyndap bai skul ïa ki khun, ngim lah ban siew bai ïing. Sa kawei pat ym don lah phet ha ka sai. Te ngi shu jynjar. Ki ong shatei ki ong ngim lah re ban leh. Namar ba shong ka bor sorkar. Namar ba kim shah shuh ba ngin die Sunday. Ba ki la pyrta kumto, ki bym shah shuh ban shong Sunday. Na kata ka daw ngi leit ïakynduh ïa ki hangthie to ïing sha ïing. Ngi la wan shuwa shatei shapoh thanat sha khlieh ïew. Te kitei ki ong ngim lah. Te ngi pdeng ngi leit ïakynduh sa shatei, ong ïakynduh ïa i Paiem. Leit ïakynduh Paiem ruh, mih ki myntri mo. Mih ki myntri ong ngim lah. Long kham biang Sunday te baba. Tang sngi U Blei ta kein ba ong ka ïew kham biang Sunday. Namar balei ki nongwan die kham duna. Ka ïew ha ka sngi Sunday. Namar ba sngi Sunday ka jaka ngi kham ïoh kylluid. Namar ba ki ïa pep kine ki nongshong dukan. Te kham ïoh pynheh, kham ïoh shong madan de. Ngi dei ba shong madan man ka sngi ïoh jaka. Te sngi Sunday ka kham lait jaka. Te ngi shong. Te kham ïoh die hi ruh sngi Sunday ka ngi ma. Kumba i kong ma ba ki bun nongpep. Ban wan die, ki nongdie ruh ki duna. Te ngi kham ïoh die ha sngi Sunday. Te khamtam kum ma ngi lei lei em ba long Khristan sa bynta ba ngi shong sngi Saitjaiñ. Te ngi la sngew du sngi, te la sngi la da kham dukan kan sngi Sunday. Te sngi Saitjaiñ ngi la shong ïing. Te sa sngi Sunday ngi shong ïing. Te ani la sngewduh bha. Te ngi la don te ka jingsngewsih ruh lano ka nang biang ruh dan. Te ngi la tieng pang la kam fresh tam ha mynta ka dei la eh. Ka dang ai lad sorkar ban plie ka ïew. Ngi kwah ban wan beit man ka sngi. Te lada khang sa bad ka Sunday, sa bad ka Saitjaiñ. Ani sa Sunday. Lano ngin pynlong sa. Ban sa hi. Ïa ngi tar ïa phi khat. Lano ban ïa sorkar la. Ban pynlong ang dia. Ka dang ïa la dei te kwah ban wan shong dei. La ka sngi la jingseng. O ba bun hi briew ba. Kin jan Sunday ki na skul ïoh sti. Nga wan ïalam lut ki ksiew. Ïa ïoh kan bai pok mani sngi Sunday. Ïa sngi pok ïa kumne ïoh jaka nong ïalam. Ka da ki ïoh sti ni kena. Ban jaka ïa pok. Mynta pok da ïoh sti. Kam Sunday ïoh jaka ban shong. Ban shong dukan ki ïoh pok mani. Ngi shu kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba don bor. Shu mlien ba kli ïa ngi hap ngi ïa ka aiñ ïa ka sorkar. Kim ai lad ïa ngi. Ki beh ïa ngi mynnin ka sngi ruh. Ki beh lang bad magistrate, ki beh lang bad police ïa ngi. Te ki ong ba ki ba halor ki phah. Te kiei ki ba halor ngi kylli ki ong ba dei DC. Te ngi kyrpad rit ïa DC. Ban sngewbha ban pynlait khnang ïa ka sngi Sunday ruh ban nang ïoh shong ïew. Te kumba ka pynlait man ka sngi ba ngi ïa lait lut biang kumne hi, kumba la pynlait ngi ka bnai ba la dep, kum mynnin mynshwa kum ngi ka ïa ba la pynlait. Ngi kwah ba Sunday kan long lait kumjuh. Ngi ka sngi kan long lait kumjuh. Ngi ïoh ban ïa kamai kiba kwah kamai, kwah shong ïing ba shong. Te ba ka sorkar ka la kyrpad jur eh ïa DC hi ba kan ai ne hukum ban khang Sunday mo. Sngewbha kan ïa i ba kin pynlait lem ka sngi Sunday. Ba kan long kumba ju long lem ïa ka sngi ko ïa kumba long. Kin khang kyrpang kan ka sngi Sunday. Nga la wang ta ka jingeh ban khang lut te. Ban sem. Ban khang lut ka sngi ko khot kan sngi. Ban sem ni sa jingeh ban khot. Kan mynta hi ba dang long ban plie ïa ka man ka sngi te. Sendiri kyrpad ba in ai lad ban plie ïa man ka sngi. Sendiri. Ka sngi jong ngi da bun long kane. Bun long kane. Kaba li bun ba phet. Bun ni dam tak sa hi. Bun dam ïa kur bela ni.